Черле бир дугаар таарып турган ол эге-ле чогум хүрежин черле шагда-ла эскерипкен кижи мен. Бичиизинден тура-ла, юношалардан тура-ла. Ол якуттарга, якуттарның аразында черле ылгалып турарга, черле анаа каракка илдиге берген. А силер боттарыңар каш харлыыңарда ынчалдыр илдең кылдыр ойнай берген силер? Харын сактырымга, 2005 чылда бо 17 харлыг тургаш, улустар аразында бир дугаар хүрешкештиң, бо Миндиашвили Дмитрий Георгиевич башкының адынга тураскааткан. Международный турган ол үеде. Ол маргылдаага харын ол дег улуг мөгени, улуг мөгени ойнап каапкаш, ынчан көстү берген, ынчан башкылар өске хоорайже чалай берген. 17 харлыыңардан тура өскээр предложениялар. Чок, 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 17 харлыымда көстү бердим. Ам бо үеде Турция дээштиң турар силер. Чүгле эргеңер, чүгле Турцияны ам баштаар силер, ындыг бе? Атырап тасылдыг уже. Ийе, а ол Россияның биле Турцияның ол аразында керээ чарар. Чүгле чаңгыс чуртту представляйтаар. Кайы үелиг, сроктуг үелиг уже азы? Харын ол черни ынчалдыр база билдинмес кылдыр кылып каан. Харын ол чүге билдинмес кылдыр кылып каан чылдагааны болза, харын ол шыырак спортсменнерни белен салбас дээш. Ол хамык чүвелер 2 чыл манаар-даа дээр, карантин манаар дээр, ол черде манавас-даа дээр. Ынчалдыр. Ам бо сөөлгү үеде база ам анаа ынчалдыр. Ол өске күрүнениң федерациязынга акша бериптерге, үе манавас, хүрежип болур. Силерни федерация, чүү дээр, ачыладыпкан бе азы боттарыңар күзелиңер бе азы? Эгезинде черле боттуң күзели херек. Оон соонда күрүне күрүнеге садыптар бе? Федерациялар аразында ынчалдыр контрактыны чарыптар болган, ынчалдыр. Чаа, Россияның, Тываның-даа, Россияның федерациязы силерни ачылаткаш, боду акша ажылдап алган, ындыг шээй. Күрүне силерниң ачыңарда күрүне акша ажылдап алган шээй. Ийе, аайлыг болган. Аайлыг болган. А силер каш чылдан тура хүрежип, уже Турцияда турар силер? Чогум Турция дээш чугааны бо үш дугаар чугааны кылгаштың, чүгле 16 чылда Европа ойнап кааштың, чугааны кылып кирипкен мен. 16 чылда бир дугаар катап Турция дээш хүрештим. Ам харын база 3 чыл өттүр ол. 3 чыл өттүр ол. Ынчан ол чугаа бүдерге, ынаар ол чуртче шуут кежерге, аңаа чурттаар ужурлуг, ындыг-даа албан бар бе? Чок. Чүгле маргылдааларга киржип каар. Маргылдаа, сбор. Маргылдаа, сбор. Ийе, ынчалдыр черле. Ынчалдыр чугаалажып алган бис. Ам ындыг кижи мен, мен ам черле чаныксаар, чаныксаар болгаш ынчалдыр дугуржуп алган бис. Мынаар маргылдаа, сбор. Ынчалдыр санап көөрге чартык чыл, аңаа чартык чыл. Кижиниң чурттаар оран-савазы дээш хамык байдалын улус тургузуп бээр бе азы боду алган шалыңы садып-содуп, ынчалдыр байдалды боду тургузуп алыр болур чүве бе? Ол күрүнелерде клубный система бар. Ол клубтуң бодунуң чурттаар, чемненир, маргылдаалаар автобус чүү-хөөзү дээштиң ол шупту чедер. Ажырбас, чүгле аай-дедир чанар билетти чылда чаңгыс катап садып бээр. Оон артканын бодуң садар. Ам өглелер база чанга турар, биске база. Ынчалдыр база тилеп туру мен, барып арай чок. Сээң өг-бүлең Тывада де. Кызылда. Кызылда даадым. Красноярскта. Красноярск, Кызыл дээр сөс. Өске сөөк кымнар ажылдап турар, ооң иштинде чаңгыс чурттан кымнар-кымнар бар? Ийе, ол Турцияда болза, ооң мурнунда болза Красноярскиге хүрежип турган. Олимпиадага 3 дугаар болуп турган. Адам Орокоев, амгы үеде болза Адам Берекет. Ингуш. Ол башкы мени харын ол чугаа-чагаа чүвелер дээрге, ол мени харын эдертип турар кижи ол болуп турар. Ол кижи дээрге харын мээң амгы бо Красноярскта тренеримниң, Матиевтиң, эжи болуп турар. Азы катай чаңгыс үеде хүрежип, чедип чоруп турган, Бувайсар Сайтиевтиң килинге, чаңгыс килге турган. Ынчангаш ынчан Бувайсар Сайтиев тиилээн, Олимпиадага салыр деп баарга, гражданствозун солуп каапкан. Олимпиадага үштү алган. Өске чурттарда ынчалдыр эки клуб сени ам ачылаар, ажылдаары, ойнаары дириг, бөгүн ана ындыг чүве чок, чүге ооң артында ындыг артык сагыш чок, ындыг Ийе, условия, условия шуут четчир, чүгле бодуң ана эки тренировкалап, эки ол режим сагып билир сен. Шупту условия ам ынчалдыр. Херек условиялар бар. Чогум чугаалаар болза, бо Россияның федерациязынга арай-ла четпес. Условиязы дээр. Условиязы. Россияның условиязында болза анда ийи массажист бар. Турцияда чаңгыс. Андан андыг ишелерлиг болган витаминнер бербес. Россияда витаминнер бээр 1 дугаардан 5 дугаар черге чедир. Ооң соонда нагрузказы Россияда улуг, мында нагрузказы эвээш. Тренировочный нагрузказы эвээш. Эскерип баар-дыр, сулара бээр-дир силер бе, азы канчап деп тур силер бе? Түңнели кандыг болур? Чогум келген кижи боорга албан өске сөөк, бистер дооза бо кара сөөк кижи-дир дээш сеңээ чаа халдаар боор. Ол же чогум бир талазында эки, ам сени сула салдындырбас. Кай, ана чуртталгада халдаар бе азы чүгле маргылдаа үезинде деп бе, азы ана ниити? Чок, харын маргылдаа үезинде. Маргылдаа үезинде харын. Ийе харын, ынчалдыр база дөмей-даа, ынчалдыр өскелер билдилер. Дөмей-даа өске чурттан ана. Кадат деп бодаар эле. Чок, чон билир чорду бо онда Алтай, Алтай дээрге шупту билир боор. Тыва түрктери дээрге харын. Бистиң өгбелеривис, бистиң ханывыс-тыр деп билир боор-дур база. Ийе, билир боор чорду, хөй кезии билир боор чорду. Дуу Алтай түрктер харын оон тура келген бис деп миннип турар боор. Оригинальный түрктер дээрге сыппыгыр дээш. А силер дыл өөренмедиңер бе, ана бир өдөр дыл? Харын өөрени дээр бис, аңаа турбайн чааскаан. Орус дылдыг кижи чаңгыс ана чааскаан чартык чыл турар, чогум өөренип ап болур хире дээр мен. А мен клубумда-даа орус дылдыг улустар, сборга-даа орус дыл. Ийи айдан хөй туруп көрбээн Турцияга. Оон-даа канчаар-ла, баш ындыг өөреничел эвес баш. Өөреничел эвес баш. Шоолуг эвес. Бо ат солаан деп, ат солаан деп чаа чүү деп чугаалап болур. Бир талазында тывалар саттынган дээн сагыштыг чүвелер чугаа үндүрер. Бир талазында база бир чүве биске чүге дээш, чижээлээрге, артисттер-даа ызаат сылын таарыштыр солуп ажырлаар болчу, аңгы атка ажылдаар ийин, чижээ. Шын ады бир өске, сценага ажылдаар ады бир өске болур. Ийе харын, ол дээрге харын кижи бүрүзүнүң бодунуң мнениези. Мен болза харын бодум анаа ынчалдыр. Харын эки эвес амыдыралдан чорупкан мен. Анаа черле анаа үш дугаар Европа ойнап кааштың, анаа кармак куруг. Оон 2012 чылда мээң килимде, сактыр болзуңарза, Дагестандан Расул Муртазалиев Европа чорааш, үш дугаар болурга, чанып кээрге, бир өрээлдиг бажың берген. Харын оон шак ындыг чүвелер, ындыг чүвелер бодап кээштиң, мен база ам ажылдап ап болур ийик-тир мен деп ындыг бодал туттуп кээр чүве-дир. Оон соонда харын олурупкаштың, ол Турция че, өске күрүнелерни көрүп чоруп, ам ынчалдыр. Каяа-даа дөмей-даа кижи боду база амыдыраксаар боор. Ам бо бистиң база күрүне база харын дузалажыксаар-даа болза дузалажыр эвес. Хирелиг-ле, ам чонум мени болдуң болза, ам чонум. Дайын-дойун-даа болду дээр болза, ам чонум мен ам төрээн дээштиң, ада-иемни-даа камгалап, дайын ээлең. Ам бо дээрге ам мен чонум саттынган деп, мен бодумну ынчалдыр черле кажан-даа бодавас чүве-дир, чаңгыс-даа бодалып-даа чорбаан мен. Улустар ам боттары канчалдыр боданыр, ынчалдыр боданыр. Ам ат дугайында дээр болза, анаа канчалдыр дээр болза, бир дугаарында болза, менден хамаарышпаан дидим ол. Ийи дугаарында болза, ам ол мен канчап-даа кээрге, каяа-даа дуу, Францияга-даа дуу дээштиң, Турцияның тугу-биле хүрежиримде, кандыг-даа дуу олар танып каап турар ийин. Турция-даа дээш, хүреш туруп, «Давай, изир» дээштиң, дөмей-даа өттүнүп чыдар боор аан, не чүткүп чыдар боор аан база. Ам та харын, ынчалдыр бодап турар улустар болза, харын та харын, билбес мен, харын ынчалдыр-даа бодап турар аныяк бичии улустар база бар-ла, ам база ынчалдыр саттыныпкан-суттунупкан деп. Та харын чоп, мээң бодалымда болза, ам ёзулуг анаа, Тыва патриот кижи болза, анаа черле анаа маңаа төрүттүнген, маңаа чурттап тура, чоруур эвес болуп, Тывазын алдаржыдып турганы ёзулуг тыва деп бодаар-дыр мен. Ынчангаш мен аңаа тааржып. Спортсмен кижиниң назыны кайы хире узун боор чүве дээш, ол-дур аан, ат-сыпче дивээн, акша-чылда баар, бодунуң келир үезин, ам дөмей-ле кемдээшкиннер хөй боор, бо кадык база баксыраар ол. Кайы хире мөге кижиниң назыны кайы хире кыска, каш харга чедир мөге, ындыг, востребованный болуп болур? Кыска-ла. Аңгы-аңгы боор. 30-ден 40 бичии ажыг-даа дээр деп бодаар-дыр мен. Чүге дизе, фактылар бар. Ол 41 харлыында дуу Германия мөгези Дитрих, кым Дитрих дээр чоор. Ол мөге 41 харлыында Олимпиада ойнап каан. Аңгы-аңгы боор. Харын анаа примерно 30 харлыында. Эртежик улуг кемдээшкин, мээң башкым бо Матеев, эртежик перспективный-даа тургаштың, ол хендирбезинде дуу ындыг травма болгаштың, элек-ле болза, ынчалдыр чевей болган. Ам ол үүлезинден хамааржыр, ынчалдыр ол ийин. Узун, улгаттыр чурттаар деп бодаар болза, бо эрги көрүштерни ап каап турар болза, дээйн бо, че, бо кил сыыртааш хүрежир деп ол чүүлдерни-даа ап каапкан. Бистерниң ам тыва башкыларның ам бо ындыг чүвези бар, ам чиик килге хүрежирге эки деп бодаар ам. Күш-биле ол килге. Ийе, туттунуп, ийе, ийе. Ынчалдыр килди бадырып чоруп турарга, сөөк-даяк, организм кургай бээр. Хенертен. Күштү бадырар, көдүрер. Ам организмиң демир эвес болупту, демир-даа болза ам чештей бээр. Ам ол ынчалдыр бадырып, бадырып тура, дөмей-даа ол чүвениң ындыг чылдагаан албан түңнел тургузуп турар. Мына кургай бээр, ам оон соонда травмалар көвүдээр чүвези ол ында болуп турар. Ында классик кижи бар, база маңаа кээп чораан, ол олимпийский чемпион Мишин. Мишин. Ам бо ам 40 хар база чоокшулаар деп барган, ам формазы кончуг, ам чүзүнде дээрге башкызы кил сыыртатпайн чораан. Хөй улуг кил сыыртатпайн чораан. Ынчалдыр үр чурттаар дээр болза, хүрешке үр чурттаар дээр болза, режим дээштиң хөй-ле чүвелер кирип турар ийин. Кол-ла эң-не бир дугаар рольду ойнап турар чүве режим. Режим, үеңни шын чарып алгаш, чедер болза. Оон соонда үе-ле дайын кил бадырбас болза, улам ам бичии-дир ол ышкаш. Бичии организм кадый бээр, ам ынчалдыр ам бадырып болду ол дөмей ышкаш. Бичии-даа аргалыг болза, ам кил бадырган ажыы чок чүве. Да, бо Куулар Начын база ынча деп чоруур. База ынчалдыр кил, ам ынчалдыр база элээн бадырар турган мен деп турар ам. Оон соонда харын ол сөөк-даяк кургааштың, база кемдээшкиннер көвүдээр. Ону эмнээри база дыка берге ам. Эмнеп чадап туруңда, оон бир маргылдаа-мургулдаазы киржириң база бар. Ол кемдээшкин-биле маргылдаага результат көргүзери берге ам. Ынчалза-даа бо Начынның черле угааны күштүг болгаш, ол черлерин ынчалдыр ажып эртип турар. Келир үеде канчалдыр бодаар-дыр силер? Че, ол олчаан аңаа артып каар эвес силер, анаа дөмей башкылаар силер бе азы кандыг кылдыр көрүп тур силер, каяа туруксаар силер? Чаныксаарын болза-даа чаныксаар. Ам амыдыраар байдал бар болза, анаа амырап тургаш чанар. Ам байдал чок боор болза, ам мен өг-бүлелиг мен. Өг-бүлемни эң-не бир дугаар чорук, өг-бүлемге эки болзун дээш. Оон ийи дугаарында ол кылыксаар, кылып билирим база ол-дур, хүреш. Оон база мен ышкаш четиишкин чедиксеп чоруп турган ындыг хөй өг-бүлелиг, ажы-төлдүг ындыг улустарга дузалашкан-даа болза, мээң бодумга-ла улуг буян, сагыш-сеткилимге база оожум, эки байдалды эккээр ындыг Ындыг мен ышкаш ындыг байдалга чоруп турган ындыг күзелдиг оолдарга дузалажырымга, бодумнуң-на сагыш-сеткилим аарыыр, аарыыр. Ол ажылдап алган акшалар-биле дузалажыр деп. Че, артыкшылдыг болза, ам дузалажырга, ам ботка чиик, сагыш-сеткилге аянныг боор. Ам чүге чаныксаар дээр силер? Ол артистер база ындыг, бичии-ле даштыкыже кылдыр чаныксаар. Чүнү чаныксаар силер: шай ижиксээр, агаар тыныксаар азы эш-өөр, төрел, ол чүү деп? Доозазын ол чүү деп чаныксаар силер? Да, мээң бир акым-биле, оозу база акым дээйн мен, Кара-Сал Седен-Очур ана мерген-мерген ындыг чугааларын чугаалап бээр аан. Чүге ындыг болуп турар, кандаай ындыг дээр мен. Маңаа сээң чуртуңга үнелиг, ажыктыг болгаштың ындыг чалыыр. Дуңма, артык кымга херек сен деп, шынап. Дуңма, артык кымга херек? Турцияга-даа, Красноярскка-даа чуртумда улустарым дээн улустар ында-даа хөй-ле. Аңаа хүрежип туруңарда ол аарыкчылар чүү деп? Маңаа болза «Опан, Опан» дээштиң алгыржып турда, ам дуу хүрежириңерге чүү деп, аарыкчылар бар бе, чүү деп кандыг адаарлар? Турцияда бе? Ийе. Турцияда шупту удур болеть. Удур турбайн, удур? Силер Турция дээш хүрежип туруңарда силерге удур болеть? А дуу соңгаар ындыг маргылдааларга, соңгаар маргылдааларга чаңгыс мына бо 2017 чылдың Парижке делегей чемпионадынга бир бичии оол болеттеп турду. «Туркия», бир оол деп болеттеп турду. Оон бо чоннуң ана мени сактып көрген, ана мээң ужун чоруп келген дээрге аянныг болза-даа, ана бодум ону көргүспес-даа болзумза, ана иштимде ынчалдыр черле өөрүп, база утпас мен. Эки-ле, аянныг, эмоциялыг болдум. Бо маргылдаага хүрежир байдал берге турду, оон соонда база чаңгыс чер-чурттугларым бо Эртине, бо Санаа Менги дээштиң болза, олар база ынчалдыр кызып тургаш, база ынчалдыр бо маргылдааже киириштирип каан. Бо делегей чемпионадынче, июль 20 үезинде болур, аңаа белеткенип тур мен. Бо старт база меңээ эки болду. Маргылдаага хүрежириңге дүрген форма кирер сен. Ол каш минута дургузунда баргаш хүрежип кээриңге, кижи ол ап турар, ол белеткелдиг боор бе? Ол херектиг концентрация, бир-ле чүвеге киржип кээрге, улуг дузалыг-дыр. Чүге ынча дээрге, чүге дээрге бүдүн 100-даа эвес болза, ам 80-90 хире хуу ажылдаар сен. Ам тренировка үезинде ол хире ынчалдыр үндүр шыдавас сен. Ынчангаш ам ындыг чүгле ана ындыг физический, эмоциональный ындыг подъём болза туруп боор, ындыг бодумну шыырак-шыырак ындыг удурланыкчылар кээрге, канчалдыр бодумну настройлап тур мен дээштиң угаан ажылдап чоруп турар, ам ол ындыг дүвүрээр, оожургадыр сен бодуңну. Ол борьба үезинде улус ажык сүме кадар, ол бо талазын, ам ол хүрежир чон дыңнап турар чүве, кандыг чүве деп бодаар чордум. Дыңнаар-даа харык чок, боду иштинде концентрированный болур бе? Ынчаар-даа, мынчаар-даа деп ындыг сүмелер октаарга. Ам кандыг-даа мөгелер бар, канчалдыр-даа өөренип алган, башкызын ынчалдыр бүдүн ындыг 1000, 10 000 кижи аразындан бодунуң башкызын ынчалза дыңнап кааптар ону. Ындыг бар. Ковёрда ам бодуң үнүп келген соонда, бодуң ажылдап турган соонда, чүгле бодуңга идегээр апаар сен. Кыдыында улустарның ам сүмези ийи дугаар местода болган соонда, бо кыдыындан көрүп черле чугаалаар белен болур. Оон соонда ол көрүп турган, сүмелеп турган улустар боду ковёрже үнүп келгештиң, ынчан билип каар турган: «Боже, ана аас кырында ындыг ышкажыл, ам шынында херек ындыг ышкажыл» деп сен ынчан билир. Черле ам кыдыындан чугаалаары ам берге эвес-тир. Ам Турцияга ажылдадып алгаштың, черле Турция-даа эвес, өске чурт ол бир спортсмен кижини ажылдадып алгаштың, ачылап алгаштың, ам ону кандыг-даа чүве ышкаш, харын бир кижи бир чүнү ачылап алган болза, ону шупту төнчүзүнге чедир ана шуптузун максимум сы тудуптар деп ындыг сагыш-биле, кам-хайыра чок ынчалдыр ажыглаар кандыг боор-дур. Шуут ана бар-ла чүзүн аптар-дыр мооң дээштиң, бо турган үезинде деп аан. Спортсменнерге колдуунда ойнаштыг боор. Аңаа катай тренировкалап турар, спаррингилеп турар чонга эки болган. Удурланыкчы шыырак тудум, бодуңар шыыракталыр эди. Ынчангаш бо Турцияның ол хүреш, ол мөгелери, командада мээң килимде соперниктер шыыракталыр болуп турар эди. Тускааш кыдырыптар, үй эзинденче деп бодап, боттарын быжыглап. Ийе, ийе, ам ындыг байдал база бар. Ам чогум болду хүреш федерациязының даргазы идегел салыр, олимпиадаже алдан беше белеткен деп сүмелээн. Бо оолдарның боттары база аштык, шыяан, улаштыр силерниң сооңардан база бичии ындыг чүве талантылыг оолдар бар-ла турзун, аңаа өөренир болза-даа баа чүү деп маты кылазы? Мен ам ооң ында-ла чугаалааным ышкаш, мен ында кандыг-даа ындыг багай чүве көрбейн. Бирээзи ол черге амыдыралынга эки болза, дөмей-ле ол Африкада дээшин чемпион бара дөмей-ле тыва чугуй. Дөмей-ле оон зато бодунуң амыдыралын эки кылдыр тудуп каан боор, бодунуң амыдыралын ынчалдыр. Анаа бистер тывалар дээрге бөгүн ындыг хөй акшалыг эвес чон шээй бис. Ол черде азы бодап билир болбас экен чон чүүлерни ынчалдыр көрбейн, анаа ынчалдыр. Азырында бергези ынчалдыр черге амыдыраарга. Кезии бо спортсменнерниң колдуунда ажылдап турар черлери ам дуу силовиктер кайда, ОМОН дээшин черлерде ажылдап турар боор, оон анаа-ла чүгле спортта чурттап амыдыраар деп айтып кайда-даа чок шээй. Ындыг баамдаал болбазам чүгле ынак сезин кылдыр дээр мен. Байдал ындазындан арын болуп турар хээлейн. Ат шилиирде силерниң бодуңарның ол Опан деп адыңар кайыын келген, кым адаан ол? Соонда бо шилип алган, Турцияда ажыглап турар адыңарны боттарыңар шилидиңер бе азы? Ам бо мени карактап турар, ол мен дээштиң сөс чугаалап чоруп турар ол башкы Адам Барахоев баштак кижи. Бир долгап кээштиң, ол «сеңээ ат биле фамилияны тып алдым» дээштиң ынча дээр. «Оо» дээштиң, «кым деп ат, фамилия бердиңер ол?» дээрге, «Чингисхан Эрдоган» дээрге, мен анаа: «Чоп анаа че, Путин подобный деп болбаан силер» дээштиң, ынчалдыр анаа ынчалдыр база баштактанып ынча дидим, мен анаа баштак деп бодайн дидим. Ам шын херек, ол документ чүвезинге ат салыпкан болган, а мен мону баштак деп бодааш, ынчалдыр олчаан эрттирипкен мен, чедип кээрге шынап ындыг болган. Чон бодунга-ла, чон. Бодумга-ла тээп чок болуп тур, ындыг улуг бедик аттыг кижиниң, анаа ынчалдыр чугаалаарга, чижээ бо, моол чон болунгасы мээң тээп чок, а мен моол сууш деп бадыс кылган мен. Ам дуу ол мээң болза, ол башкының болза, ол Эрдоган дээрге ол күрүнениң президентизи болган. Ооң катырын дуңмазындан чөпшээрел алган, оон ол фамилияны алган. Атты эвес, фамилияны. Ат дээрге Чингисхан дээр. Чингисханны ол турктар тыпкан болуп турар. Ынчаш оон ол башкызы болду Чингисханга. Ол ингуш, чечен-даа болза, ол Чингисханга ындыг ынак болуп турар. «Ынчалдыр чүге ынча деп болдуңар? Мен ам амдыызында мээ арай таарзынмайн тур мен, өскертиилиңер» дээштиң, ынчалдыр чугаалаарымга, ол ону өскертир ам үе херек чүве-дир. Ам чогум хөй-даа эвес, бодум үр хүрешпес деп бодап тур мен. Канчап бо олимпиада соонда арай байдал. Олимпиада соонда колдуунда хүрешпес деп бодап тур мен. Ам Опан Тывада тыва тыгмадак баар, ол ужурлуг бар база. Ачамның ачазы. Ачамның ачазы кырган ол. Опан Тывада. Силерниң угуңар кайы силер? Авам Сүт-Хөлден, ачам бо Чөөн-Хемчиктиң Хайыракан. А бодуңар бичии бияңар бар ирги бе ол? Ийе, бияам бар, кыс бияалы. Кайы хире? Бир харлыгынай. Ам ачазы чоруп-чоруп чедип кээр, чоктап-тыр ол. Скайп таварыштыр чугаалажып турган силер. Скайп таварыштыр чугаалаарга, могаттынар. Чүге чанымда чок сен дээнзиг. Ам бажыңга канчаар чугаалажыр, тывалаар, орустаар азы холумак? Ам колдуунда тывалаар бис, эппиа харын тываларга-даа, харын орустарга-даа билдинер ийин. Хомудавас-даа силер, ам улус ынча дизе-даа, ам боттары чүү деп-даа бодагай-ла. Чүү деп-даа бодагай-ла. Ол чүве меңээ шаптыктавас. Ача-адазын хомудадыр боор сен деп ындыг чугаа чоруп турар, силерниң адыңар канчап барды? Адын солупту дээр. А анда мээң авам болза черле эпиазы хан мен, эпиазы оглу мен дээштиң канчап-даа хан мээң ооргалан мен деп киир. Ындыг ачам-даа турган болза канчап-даа кээрге, мен Сат кээр. Дөмей ам дедир оон чанып кээр, ол төне бээрге, дөмей-ле дедир чанып кээр, кижиниң ады дөмей. Ай, анда анаа проблема чок. А бо мээң эскерип турарым, бо мөге хүрежир оолдар шупту салдар өстүрүп аар апарган. Бодаарымга, ол чайгаар-ла кара сөөк спортсменнерниң салдары бе азы улустуң ындыг авторитеди бе азы ындыг мода бар хевирлиг азы мода бе, чүү деп болур, шупту ындыг салдар өстүрүп туруп орар. Ол кандыг, ону чүү деп чугаалап болурул? Харын мен бичиимден туруп алгаш, ону черле сал сонуургаар, бичиимден туруп алгаш, анаа күш-биле-даа өстүрүп турган, хүннүң-не чүлүп дээштиң кызып турган мен ону. Мен чогум кара сүй, кара саактаан дээш санап, бодумга анаа тааржыр, мээң имиджимге тааржыр деп бодааштың дээштиң кызып туруп өстүрген салым ийин. Аа Тывавыста озал дөмей ынча деп тывылаар, ындыг үезинде бистиң өгбелеривисте анаа таанда сал чүлүүр турган эвес аан, хүннүң-не чүлдүнүп чораан эвес аан база-ла. Кежегелерин-даа көргүзүп салдыг. Мээң амгы үениң ындыг бодалы ынча келдик. Анаа ынча бир чонда ында чоруп турар аарыг анаа. Меңээ болза чонга анаа, бо дээрге меңээ болза анаа. Анаа бодумга анаа аянныг салдыг. Анаа бодумга анаа. Чүдүлге солаан деп чугаалар, ындыг-ындыг чугаалар. Чонум, бодум болза хан чүдүлгеже болза хүреш ужун кире берген чүве бодум, сарыг шажынче. Канчалдыр дээрге, бо шыырак хүрежип чоруур, сборная Россияда хүрежип чоруур мөгелер чүдүлгезин дыка тудуп чоруур чүвени көрген мен. Ой, аай дээштиң, мээң чүдүлгем чүү деп чүдүлгеже деп ынчан сонуургай берген мен аан. Сонуургай бергеним иштиң, оон соонда ам ында Бурган башкының ол чугаалап каан, өттүр чугаалап каан ол сөстерин анаа-ла шупту чүвени Бурган чаяаан-дыр, багайны Бурган чаяаан-дыр деп чүвени ынчан быжыг туруштуг апарган мен аан. Ындыг чүве кайын турар, Бурган башкы багайны чаяап тур деп чүве, ындыг чүве кайын турар. Бистиң аан шажында бурганнар бар-даа болза, ындыг эки-бакты чаяап тур деп чүве чок. Үүле, шупту үүлеге чагыртыр деп турар. Ол чүве мээң угаанымга ол чүве шын болур, хүлээп тур мен. Ам Бурган бир кижиге Олимпиадага үш алдын чаяап берген, бир кижиге чүү-даа эвес, бир кижи чаш тургаш-ла өлүп каар болду, чаяап каан дээрге, меңээ ол чүве таарышпайн болбас. Дээш, мээң бажым мусульман база, бажым база мени чадап челээген. Мен хүлээп че, мында мындыг чүвелер карышкак, мээң сознаниемге дээрге таарышпас чүве. Дээштиң база чонум маңаа чеже бо даштыкы хевирден көрбеңер, ол дээрге анаа ындыг чүве. Черле анаа угааныңар чидиг болуңар, анаа ыян даяңды даарт бодаашкыңар деп чурттаваңар. Ынчалдыр черле ханы сайгарып туруңар, бистиң чүдүлге, бистиң бо Бурган башкының чүдүлгези дээрге харын маңаа эртем-биле безин анаа дүгжүп турар. Амгы үеде безин ам бо эртем-биле өске шажыннар безин ам бо школьный программаже киирер деп туржук. Анаа ол этика биле-даа. Ам шажын деп-ле киирип чоржук. Бир эвес хүрешпес турган болзуңарза, чүнү канчап чоруур силер? Салым-биле хүрешче чедип кээр болур кандыг деп бодаар-дыр силер? Ийе, анаа-ла мээң бажыңымның чанында 200 километр черде ол СПТУ-1 ындыг бистиң Тывада-даа эң-не легендарный зал ийин. Ол Америкада болза, бокста болза, Мухаммед Алиниң 5 дугаар авеню деп бир черде, ол черинде шыжыгылдыг ындыг ажыл-биле сиңген кончуг дээн ийик, бо бистиң бо Чечен-оол башкы дээштиң оон артык албарлыг спортсменнер СПТУ-1-ге өөренгеш, ам ынчалдыр результатты көргүзүп тур. Мен аңаа 94 чылда көшкен мен. 94 чылда көшкеш, чүгле 5 класста тренировка кылып мен. Ол дээрге кайы хире турар? 5 класс дээрге 11 харлыг. 11 харлыгдан тура чедипкен, 94 чыл дээрге 7 харлыг турган, чедипкен. Чок, чеди эвес, вообще мырыңай алды бе, беш бе харлыг четкен, Кызылга-даа ол черже. Ол үеде дээрге ол зал 200 метр чанында, мени баштап. Ооң соонда харын дуңмам, төрээн дуңмам ынчалдыр эштери-биле ойнап чеде берген. Оон ол база, ол дуңмам эштерин сонуургап чеде бергештиң. Чеде бергештиң харын база кайгаан чүвем болза, чаңгыс школага, чаңгыс параллельный класска өөренип турган эжим бар. Чогуш шошка болза, мен эттеп каап тур мен. Ам ол хүрешке октадып алган болгай-дыр мен. Ынчан мен сонуургал туттунуп келген ам. Ол кандыг чүве боор, чогуш үезинде мен ону эттеп каап турар, хүрешке ам чок. Ооң соонда харын, ооң соонда кады өөренип, дуңмамның перспективазы улуг турган. Бойдустан ана бичии турда-ла хөрээ калбак дээн чижек. Мындыг калбак турда, мээң болза бо пирамида ышкаш ындыг сөөк, сөөк, менде кандыг чүү-даа чок турган. Авам мурнунда чүгле сөөгүң сөөртүп аш болуп тур сен, ынча деп кыжырып турган. Дуңмамның ынчалдыр сыыртап аар эштери каттай ынчалдыр чедип турда, каттай секциялап чоруп тургаш, дуңмамның желание оон чиде берген. Мен дуңмамны ынчалдыр делегей чемпиону кылып аар дээш. Чүге дээрге дуңмамны ол спортзал улустары деп деп турган, улуг оолдар ам. Ана боду-ла, кым-даа өөретпейн турда, ол ындыг коргунчуг амплитудный аргалар дээрге ам. А мен аңаа, олар ол арганы ана эң-не, мен болза, сразу кылыптар, мен болза 1034 дугаарында кылыр мен ам. Ам дөмей-даа бойдустан-биле, ооң соонда ынчалдыр наработать, кончуг олдуг болур деп чүве ам бар. Кызымак, кызымак, ана аар ажыл, ажыл чоруур ужурлуг черле, чеже-даа чеже природа-даа мында, бо характери болбаса, аар ажылга белен болур. Дуңмамның бо эң улуг результады бо Ярыгин турниринде үш дугаарлап каан. Ол үш дугаарлап кааш, харын ооң соонда харын кемдээшкин ап, ооң соонда харын ынчалдыр оожум-аяар соксап каан. Ам ол болза боду ынчалдыр бичии оолдар сыртып башкылап, ам ынчалдыр ана ажылдап турар ийин. Ол ынчалдыр ол дуңмамның ол төлден келген чүвезин мен ынчалдыр чүс-чүс катаптап турар ийин. Уругларыңар өзе бээрге хүрештирер силер бе, азы кандыг улустук канчаар деп ону чүү деп бодаар силер? Аха. Хүрештирерге кандыг? Хүрештирер мен, чүгле аяк-савага хүрештирер. Аяк-савага. Хүрешти кыдыындан көрүп билбес кижи көөрге, мында хүрежип турган, таптыг көөрге дыка нарын, ол балет артизиниң гибкость, растяжка дээштиң шыдамыы херек, дыка ындыг. Ам хүрежир улусту көөрге, ындыг чочагар ашактар бо ышкаш шимчээр, ам шынында дыка болган чүве-дир, канчаар сыйып, чүлээн сып кээри, үне хартып кээр, дыка нарын, эң-не бодалбас бо. Универсальный деп бе? Эң-не ындыг нарын деп көрүп турган мен, ындыг бе? Ол черле харын. Бо хостуг хүрештиң бир кайгамчык чүвези ол дээр мен. Хостуг хүрешти өөренип аар болзуңза, шупту хүрешти хүрежип болур сен аан. Чижээ, бо бистиң Күчүтен мөге Монгуш Аяс база хостуг хүрештен эгелээн. Ол дуу UFC деп турар организацияларның иштинде база UFC организация. Мээң билирим болза, ана хостуг хүрештен греко-римскийже шилчий бергештиң безин хүрежи бээр аан. Хостуг хүреште кижи шупту хүрештерни хүрежи бээр-ле. Самбо, дзюдо, шупту хүрештер. Ам попробуй самбо, дзюдо азы бо греко-римский улустар хостуг хүрештеп, боксёрдан-даа алза. Бергедээр бар. Ол хостуг хүрештиң бир кайгамчык чүвези ол болуп турар. Шупту, шупту магал моодо кандыг чүве, тыва хүрештен бо мөгелер хостуг хүрештеп ынчалдыр кээп турар апарган. Мында бир чылда ындыг, бо сөөлгү үеде ындыг дег күштүг апаар ындыг мөгелер хостуг хүрештен ынчалдыр шыдалын улгаттырып аар бе азы кандыг байдал-биле? Харын мээң бодум колдуунда бодалым, тыва хүрешке хостуг хүреш чүнү берип болур дээрге, шыдал, улуг шыдал берип, эң болган болза, ындыг чүве эскердим харын, чеже-даа болза хөй арыйгын шевесен сборунга элээн бо тыва хүреш мөгелери келгештиң, аңаа база сбор чүгүрүп эртип алгаш чоруур. Ам безин бо маргылдаалар көрүп турар болза, ындыг хүреш мөгелери көвү чок, ана турбас. Бичиизинден бо тыва чонувус хүрежи деп чүве кайыын деп бодаар силер? Ол ана ханындан бе азы ана ол бичии турар оолдар тура-ла хербектежи бээрлер турар-даа. Хербектежип турар болза, кырында ана дуу сөөгү-ле эзир улуг деп каптар, элдер-даа суг эдежи деп турар, ындыг суг байдалдыг. Черле эр кижиниң черле кылыр ужурлуг чүвези, черле бойдустан аан, бистиң именно тываларда эвес аан, бойдустан черле эр кижи черле бодунуң өг-бүлезиниң камгалакчызы болуп, бойдустан аан, хүреш, эр кижи хүрежип чоруур, ол черле ана чүгле тываларда эвес, шупту чоннарда бар болур, чүгле тывалар болза ол чүвени тудуп артып каан улус-ла. Кавказ чоннарының мөгелери база дыка ойнап турарын көөрге, ындыг, чүү дээр, дошкун дээр чүве азы чүү? Жестокий дээрге дошкун, кадыг. Ийе. Ийе, ийе. Кадыг-дошкун, анаа шуут шурай бергештиң, анаа кускун ышкаш шурай бээр. Олар арай ындыг бодамчалыг, ол ындыг кылган бар бе? Ол характери бе? Воспитание чү дээр бе? Чү дээр, анаа. Бир дугаарында болза ол Кавказта болза чон көвей. Чон көвей, чижээ бо Дагестанга бистиң санывыс эвес. Бир дугаарында ол турган. Ийи дугаарында болза, бистер тывалар болза, тыва хүреш биле хостуг хүреш дээн көңгүс ылгалдыг. Ол дискектенип хүреш, хүрешке киирер дээш. А бистиң тываларда эң ындыг кым-даа шыдавас бир ындыг аргазы бар, эки. Ол тыва хүрештиң ол аргаларын кым-даа ол бодунуң хостуг хүрешке киирип шыдавас ам. Ындыг аянныг, чижээ бо Куулар Начынны көр даан. Куулар Начынны, ол тыва хүреште, тыва хүрештиң ол аргаларын кылырга, дуу улустар нестандартный болгаштың чоруй-чоруй баар аан. Ам болар, оон өске улустарның болза стандартный хүрештери, тыва хүрештиң нестандартный. Тыва мөгелерниң бир ындыг тускайлаң бир чүвези бар аан. Ол чоннар бо тыва эрлерниң ол кылып турар аргазын шиңгээдип аар дээрге берге чүве аан, а бистер ол улустарның хүрежин шиңгээдип аарында берге чүве чок чүве. Берге чүве чок, мен ынча деп бодаар-дыр мен. Мен мастер эвес мен, болза-даа ынча деп бодаар-дыр мен. Чүгле ол тыва хүреш, тевер, буттар-биле аайлаар деп чоруур ындыг суг аргалар кылырга, боттары ол Кавказ мөгелери дег чараш, бут-бат аайлаар дег чараш аргалар. Ынчангаш Начынның хүрежин чүгле Тывада, Россияда эвес, анаа делегейде тыва хүреш биле хостуг хүрешти холуп аар, кайгамчык. Ам чаа биске чоок чоннар, якуттар, буряттар, Кавказ, алтайларның хүрежи бар чүве, улустар кандыг, боттарының анаа боттуг, боттарының хүрежи бар бе, чок бе? Бар чорду, чүгле чү дээр чүвел аан, оон чижээ бо якуттарның болза анаа ындыг хевис кырында хүрежир. Ам оңда хевис турган, ойдуспай келбейн, анаа ынчалдыр холуп алган болуп турар. Национал хүрештер арыы-биле чок. Бистерде анаа арыы-биле артып каан, ол хүреживис арыг болдур артып каан. А моолдар болза ол бо өске хүрештерге адаптациялап кааштың, ынчалдыр киирип алган ол хүрештерин. Ам бо-даа ол моол, буряттарның хүрежи база өскелиг болду. Алтайларның дээрге шуут мурнунда мындыг захваттан чүгле туруп алгаштың, буттарын ажыр октажыр дээштиң. Ооң-на, ооң-на кызыгаарын баар аан. Тыва хүреште узун, кандыызы-даа бар, кайын-даа чараш. Ол хүреш көрүп турзуңарза, силерден ам карыштыр айтырыг салыптайн. Хүреш көөрүңерге, чылдан чылдан солун апарды азы солун эвес апарды? А бо мен сөөлгү чылдарда көөрүмге, эгезинден тыва хүреш көрүп турар ам. Чүге солун апарган дээрге ол болуп тур ийин. Бир дей октажыпкаштың, кижи бүрүзү октаттырбас кызар болган. Чаа аргалар тывар бо. Чаа сайзырадыр, обновлениеледир ам. Ынчангаштың чараш. Черле ындыг чүве турар. Ынчалза-даа ол мөгелерниң аразында-даа постоянно тройка, эң ынчалдыр бодун бедик деңнелде тудуп турар мөгелер шупту эвес бо. Каш-ла, каш-ла саннар бар. Ынчангаштың хүрежин ынчалдыр чараш аргалар-оргалар сайзырап, багай эвес деп бодаар-дыр мен. Эки деп бодаар-дыр мен. Хүреш безин чараш, ынчангаш кандыг-даа аргалар кылып туруп турар. Көрүп турган, 300 суг кижи чыглып келгеш, дөмей-ле билдингир, сөөлүнде ам шыырак артып каар мөгелер билдингир турза-даа, дөмей эр тыва кижини көөрге, кызып тургаш киржир аан. Дөмей октадып аар-даа киржир, ол чү дээр, анаа өзүнүң анаа хей-аъды бе, ындыг аан, дөмей-ле чажам дээн киржип чыдар аан. Азы идегели ол, кругка тиилеп кире бээр мен деп. Ам ол чүве аан. Кижи көөр болза, херээжен чон болза анаа сөс безин ынчалдыр дамчыдыр берге. Аңаа үнүп келгештиң, улуг чон мурнунга, улуг мөгелер аразынга анаа ынчалдыр Тывавыстың тугун безин ынчалдыр, анаа ынчалдыр, че, тугунда девиир азы анаа шөл мурнунга девиир, анаа ынчалдыр. Оон ынчалдыр энергетика бар болуп турар ийин. Билбейн-даа, оозунда эртенде, даарта оозунда хүннерде чоруурга, чурттаарга бир заряд ышкаш кээп чыдар. Ындыг, мен ынча деп бодаар-дыр мен. Албан-даа тиилээринде эвес. Ийе, бирээде бо бичии уругларны кажан-даа чыып, оолдарын үндүрүптерге, бичиизиниң эр, кандыг эр боор деп чаңы көстүп турар, ол чаңнап ойнап турарындан-даа. Чамдык ыглай бээр, чамдык шуут-шуут анаа тургуже шуут хүрежип кээр ындыг. Ам чүү деп күзээр силер ада-иелерге чугаалап, чү дээр, салым, чү дээр, талантызы бар, чок-даа болза, хүрештирер болза эки бе азы кандыг кылдыр? Бо черле ындыг мээң эскергеним болду. Хүрешке кирип кээн ынчалдыр, хүреш ынчалдыр, үе-биле ынчалдыр эдержип кээн эштерни көөрүмге, иштики сагыш-сеткили ындыг, чү дээр чүвел аан, турумчуп каар чүве, турумчуп каар. Ынчалдыр черле тренировкалап турувустан ындыг быжыгып каар чүве, черле ынчалдыр хүрежип тура. Бодун ам бо хүрежин доозупкан-даа болза, анаа дальнейшем амыдыралга ындыг туруштуг боор аан. Ол черле кижини анаа ол режимге өөредир аан. Режимге, ооң соонда ындыг, чү дээр аан. Канчалдыр тайылбырлаптар болза эки аан, анаа ындыг арыг конкуренция-даа. Футболда ышкаш сени соонда спасать эдип бээри чок аан. Сен, соперник, ковёрже үнүп кээр сен, ол-ла арыг черде кым-даа, чүү-даа киришпес. Ол-ла ийилээ баргаштың хүрежир, ол-ла. Ынчалдыр кижи база бодунуң ындыг, чүү дээр аан, кижизиир, эрзиир аан, туруштуг. Ында шоолуг багай чүве чок боор. Ынчалза-даа кижи бүрүзү хүрежир эвес, ам чоп кадыкка-даа хан ойнаштыг талалары эңдерик ийин-не. Ынчалза-даа ам бир эвес база көөр болза эки, ам бо кижи дальше чоруп болур чүве, чоруп болбас чүве деп, ынчангаштың. Анаа чүгле шупту хүрежип бээри шын эвес, бистиң Тывавыска база угаанныг, бодунуң ажылын кылып билир улустар, эки чүве чурттаар, ынчангаш ындыг ол чер-даа база, ол чер-даа база херек деп бодаар мен. Чаңгыс чүве. 1000-даа кижи турар болза, чаңгыс чемпион болур, я. Артканнары ынчаар. А бо хүрежип тургаш, ол чаа шуут, чаа тутчупкаш, ынчапта ол кым-даа шыдавас, мынчап тутчуп, мынчап ол үе дургузунда хамнар дег ынчан бот-боттарын билчип турар болур, шуут анаа бичии-ле кайнаар шимчей бээр, канчаптар дээш, анаа дыка улуг, мен бодаарымга, шахмат ышкаш дыка улуг ажыл, анаа шуут компьютер ышкаш, ынчан мээ ажылдап турар-дыр, мынчаптар, мынчаптар дээш. Ындыг-ла ол үеде ыытташпайн-на мынчап тутчупкаш турда. Бо 100 чылда эң, чугаалаар чүве болза, эң төөгүлүг хүреш 2008 чылда Олимпиадаже чоруур путёвка дээш Махач Муртазалиев биле Бувайсар Сайтиевтиң ол схватказы. Ийи характер хүрешкен дээр аан. Ийи характер. Бирээзи чоп техничный, Махач Муртазалиев техничный, а Бувайсар Сайтиевтиң анаа характер болуп турар. Ол марлааның мынга ийи катап ойнаткан болуп турар. Оон соонда ол ойнаткаштың Олимпиада чоруур дээштиң. Ол всё-таки шын анализ кылгаштың. Ол схватканы интернеттен көрдүм мен. Анаа ыглажып турлар ийин ол схваткада. Ол схватканың нюанстарын чугаалажып берип турар мен. Бо сээң бо чүвең черле чонга-даа солун болур чүве. Ол Бувайсар Сайтиев болза ставканы функциональный чүвеже ставкалап каан. Ам демги кижиниң оюнунда ойнап турганы ол. Ол-ла хевээр кандыг-даа корректировка чок. Бир дугаар свисток эдерге-ле, шуут демги кижиң шыдалы коргунчуг улуг апарганын, техникага шыдавас турганын, бо ужундан чуугун ушта тыртып кааптар мен дээштиң. Оон ында правило 2 минут, 2 минут хүрешкештиң, катап база тең апаар. Ийи период, ийи тайма. Ынчалдыр 1:1 апарганда таймнар, ам шыдалдыг кижиң ол ийи дугаар период, бир дугаар периодту Махач ап каан, ийи дугаар периодту ол Бувайсар ап каан. Ол үш дугаарында болду. Ол шыдалынче шын ставканы салып каан. Ол үеде болза ол боду Бувайсар тайылбырлап чугаалап турган. Бир дугаар период соонда бодум коргунчуг шылап каан мен деп турар. Бодум коргунчуг, бодум талам, талазынче бир период соонда арай кылаштай бердим. Шуут шылапкаштың, доңгайыпкаштың көрүптерге, Махач Муртазалиев коргунчуг шылай берген чүве-дир. Коргунчуг шылай бергештиң чаваның аразындан көрүпкештиң, Махач база кижинче көрнүп орар болуп тур-да. Көрнүп орда, так турган. Туруп келгештиң шураглап каан мен деп турар. Ам кылаштап безин шыдавас турган мен деп турар. Кижини көрүпкештиң, анаа бодрячком мындыг шуут, анаа мындыг черин көргүскен мен деп турар. Ол болду деп турар. Решающий ол болду деп турар. Ол ындыг мелкий черлерден бээр ол шахматтажы бээр. Великий хүрештер ол ындыг шахмат. Ындыг черлерден бээр шуут ойнап турар олар. Ол дыка улуг давление, дыка улуг давление кырында чоруп турар улустар. Дуу чазы чүнүң кижи бүрүзү анаа боду аны доказать ындыг амбициялары дыка улуг, ынчангаш легендарный схватка кандыг-даа Олимпиаданың турниринден эң улуг. Бүдүн делегейде чугаалаар ол хүрешти шупту улустар билир. Ыглажып турган, улуг ашактар-даа ыглажып турган. Ындыг боорга ынчап бир шахматтажы бээр ындыг характерлиг бир хүреш, солун хүреш, солун просто хүреш.